Foto de pemandangan bagus nyen menjadi kenangan. Tejai tebelek kuni ulah bila iya kan ada kenangan terfoto belagak. Masa tua kita nanti kita ingin bernostalgia kembali mengenang masa lalu kita. Assalamualaikum. Yo, kalau tun kayo lok muka belanjo yo, agak aku. Assalamualaikum. Biar suku Musa lah. Woi, layan gak nu, layan gak nu? Pulo temawa genjer, ade nadi muk genjer. Layan gak nu dah, oh. Woi, uku baca gak genjer yo. Wala bing dia. Coa de keme muk genjer, ade nadi muk genjer. Dak wak, coa keme muk genjer, keme tun kayo wak. Temawa genjer, ade nadi muk genjer. Kok akak virus dah kak. Lah tulung bau ku lok giti. Mui dua. Weh, jawab tun madeak coa tun sini ya, mudio coa si kayo kan keme de, keme betul tun kota, tun kayo. Cakap dulu, cakap dulu, bukan keme. Woi, cai ade agak. Bano, ade bano, ade ke buka apa? Tulung bawa. Masuk pun keme, keme tun kayo, coa keme muk dahlia, bukan keme babar gor, dan semua udah habis. Wah, baik, keme lo muk dahlia, alergi keme muk dahlia. Kayo.